In the day's Scots virtual religious service reading, we'll be opening wi musical composition 13, followed by an interlude, chapter 4, scene in heaven, o Revelation, followed by the second vision that Jock had o the revelation o Jesus the Anointit Een. Musical composition 13. Foo long, Maister Jesu, will ye forget on ma? Forever? Foo long will ye hap your face fae ma? Foo long maun I thole tribble in ma sentient being, sorra in ma heart, day an nicht? Foo long will ma faes maister it ower ma? Leuk at ma, Maister, ma Almichty. Gie ma an answer. Lichten ma een, for fear I slip a timmers. For fear ma faes mith say, "I've gotten a better o him," an syne mak merry at ma doonfa. But I maun lippen till your sicker love. Ma heart will be blithe, cause ye have set ma lowse. I'll sing tae a Maister, he's gien ma aa at I could iver seek. An noo the interlude, chapter 4, o a book o Revelation, followed by the second vision o John, o Jock. Chapter 4. Efter this, I lookit again, an there, afore ma verra een, wis a doorie stannin open in heaven, an I could hear first o aa a voice spikkin tae ma, soonin like a tooteroo, sayin, "Come on up, an I'll shew ye fit's gaun tae happen in the days tae come." At eence, I kent I wis teen up wi a speerit, an I could see a throne hid been set up in heaven, an sittin on a throne wis een fa's leuks bleezed like cornelian an jasper, an roon a throne wis a rainbow, bricht as an emerald. Roon aboot a throne wis 24 cheers, an I saw 24 elders sittin on a cheers, wearin fite claes an wi croons o gowd on their heids. Fae oot o a throne cam flashes o lichtnin an rummles o thunner. Afore a throne, seven lichtit torches were burnin. At were a seven spirits o Almichty. An afore a throne an aa, there wis fit lookit like a sea o glass, clear as crystal. An roon aboot a throne on ilka side wis fower beasts happit ower wi een, afore an ahin. A first beast wis like a lion, a second like a calfie, a third hid a face o a mannie, an a fourth wis like a eagle fleein. Ilka een o a fower beasts hid sax wings, een aa ower an niver ristit day or nicht. Aye sayin, "Pure, pure, pure is the Maister Almichty, the Almichty, fa wis an fa is, an fa is tae come." An ilka time a fower beast gie honour an esteem an thanks tae the een fa sits on a throne, fa lives for aye, a 24 elders faa doon afore him fa sits on a throne, an worship him fa lives for aye. They cast their croons afore a throne, sayin, "Ye're worthy, O Maister wir Almichty, tae get esteem an honour an pooer, cause ye've creatit aathing, an by your will they were creatit an hiv their being." And now for the second vision of John or Jock. Chapter 5. Syne I saw a beuk in a han o him fa wis sittin on a throne, fulled wi scrievin baith in o it an ower a back o it, an it wis sealed wi seven seals. An I saw a muckle send roarin oot o him, "Fa's worthy o openin a beuk an brakkin its seals?" There wisna a sentient bein in heaven, in a warl, nor in a warl aneth, could open a beuk nor leuk in o it. An I took tae greetin, cause naebody could be foun worthy tae open a beuk an read a beuk, nor even tae leuk at it. An een o the elders said tae ma, "Dinna greet. See noo, a Lion o a clan o Judah, a reet o David, his won a richt tae lowse a seven seals, an leuk in o a beuk." An as I wis watchin, I saw i the midst o a throne, i the midst o a fower beasts, a lamb fit hid been slauchtert, wi seven horns an seven een. At are a seven spirits o Almichty, sent oot intae ilka neuk o a warl. Syne he cam an took a beuk fae a richt han o him fa wis sittin on a throne. Eence he'd teen a beuk, a fower beasts an a 24 elders fell doon afore a Lamb. Ilka een o them hid a harp an gowden bowlies, fu o fine smellin stuff, at's a prayers o pure anes. An they sang a new tunie tae is words: "Worthy are ye to tak a beuk an to lowse a seals o it, cause ye were slauchtert, an wi your bleed ye bocht is for Almichty, fae ilka clan, an tongue, an fowk, an country. Ye've made is aa kings an priests for wir Almichty, an we'll rule upo the earth." Syne, as I lookit, I heard the vices o a muckle collieshangie o saints roon the throne, an a beasts an the elders. There wis 10,000 times 10,000 o them, an syne thoosands an thoosands abeen at, aa roarin oot o them, "Worthy is a Lamb at wis slauchtert, to win pooer an walth an learnin, an strength an honour an esteem an blissin." Syne I heard ilka created thing in heaven, in a warl, in a warl aneth, an on a sea, an in aa o them, sayin, "Blissin an honour an esteem an pooer be gien to him fa sits on a throne, an till a Lamb for aye." A fower beasts said, "Sae be it," an the elders ploppit doon an worshippit. Chapter 6. Syne I lookit on as a Lamb brook een o a seven seals, an heard een o a fower beasts sayin wi a vice like a soon o thunner, "Come oot!" I lookit on, afore ma verra een wis a fite horse, an a lad on his back cairriet a bow. He wis gien a croon, an he rade awa, conquerin an to conquer. An fan he brook a second seal, I heard a second beast sayin, "Come oot!" An oot cam anither horse, reid is time. A lad on its back wis gien a pooer to fess war on a warl sae fowk wid slauchter een anither. A great muckle sword wis putten in his han. An fan he brook a third seal, I heard a third beast sayin, "Come oot!" I lookit again, an there afore ma een wis a black horse. A lad on its back hid a set o wechts in his han, an I heard a vice in the midst o a fower beasts sayin, "A mizzer o wheat for a day's wage, an three mizzers o barley for a day's wage, but dinna connach the ile nor a wine." An fan he brook a fourth seal, I heard a vice o a fourth beast sayin, "Come oot!" An I lookit, an saw a licht-coloured horse. An name o a chiel fa sat on his back wis Death, an a Grave followed on ahin. A quarter o a warl wis putten intil their pooer, tae slauchter throwe war, wint, disease, an wild beasts o a warl. An fan he brook a fifth seal, I could see aneth the altar, a sentient beins o them fa'd been deen awa wi for a sake o a word o Almichty, an for a faithfulness o fit they believed in. They roart oot o them in a lood vice, sayin, "Foo lang, Maister Jesu, pure an true, afore ye jeedge an mak amends for wir bleed on a fowk fa dwall in a warl?" Syne ilka een o them wis gien a fite goon, an they were telt tae wait a wee filie langer, till a hale jing bang o their fella servants, an their brithers, fa were tae dee as they hid deet, should be throwe wi. An I watched as he brook a saxth seal, an there wis a muckle earthquak. A sin turnt as black as a moleskin sark, an a meen turnt like bleed, an the stars o heaven fell doon tae a groon, like a fig tree droppin its crop afore they're ready, fan a gusty o wind shaks it. A lift disappeart like a scroll bein rowed up, an ilka moontain an island wis shifted aboot, an the rowlers o a warl, aa a heid bummers, a walthy chiels, a heids o a airmy, ilka chiel, slave or free, hod themsels in caves an amo a steens on a hills o braes. "Fa doon on is, an hod is fae a face o him fa sits on a throne, an fae the anger o a Lamb, cause a muckle day o his anger his come, an fa can stan up till it?" And that concludes the second vision o Jock in the book o Revelation, rendered in Doric by Gordon Hay. Get yoursel a copy at doricbooks.com at the link ablow. Till neist time, be heartened, be zealful, and endure till the end.